بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. غريب يا مظلوم كربلاء، ما خاب من تمسك بكم وأمن من لجأ إليكم. يا ليتنا كنا معكم سيدي فنفوز فوزا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. عظم الله لكم الأجر، أحسن الله لكم العزاء. لە مانگ محەڕەم، مانگ ئەحزان ئەهل البەیت. لە ساڵ 60 هجری، یەزید بن معاویە کتابی نووسێد ئەرا حاکمەگەی، ئەرا والیەگەی لە مەدینە، وەلید بن عەقبە، ئەم ئومەویە وە خوەی. طبعا یەزید وەختی یادە حکم ئەحداثیگ دیرەدن، باوگی چوو بەیعە بەد لە ئەوانەی ئەصحاب رسول اللهن، ئەوانەی معروفن لە ناو مسلمەگان. مینەد ئیمام حوسێن علیە السلام، ئیمام حەسەن وەک حەجەر عەثرەیگە لە وەردەمی، لە وەردەم معاویە. طبعا تیاد اغتیال ئیمام حەسەن علیە السلام کەد و ئیمام حوسێن مینەدن تا یەزید تێدە حکم. وەختە یەزید تێدە حکم، ئەوەل بدایەی حکمی داوای بەیعە لە ئیمام حوسێن علیە السلام کەد. ئیشێد کتابی نووسێد ئەرا حاکمەگەی ئەو والیەگەی، عەفوەن، لە مەدینە، ئیشێد: خذ البيعة من الناس عامة ومن الحسين بن علي خاصة. لەی شەخصە من توام بەیعە بویدن. وەگەل یەو کیەسن، مجموعەی ترەس، یعنی چه گەرە بەیعە بکەن. کیە؟ عبدالله بن عمرە و عبدالله بن زبیر، ئەیانە گشتیان گەرە بەیعە بکەن. طبعا ئەیانە گشتیان فرایان بەیعە کردن و عبدالله بن زبیر بەیعە نەکرد، چێ ناو کەعبە خوەی شاردەو. ئیمام حوسێن علیە السلام وەتە والیەگە و مەڕوان بن حەکەم کە لای والیەگە کار کردیاد، وەت: من وە یەک شکڵی بەیعە کەم، عاڵەمەگەرام جەمەو بکەن تا بەیعەی بکەم على رؤوس الأشهاد، یعنی شاهد موجود بوود، عاڵەم موجود بوود، یعنی نیەکەم سری. وەت: نا، ئیمە توایم بەس مجرد کتاب بنویسید بەیعە و کلی بکەیمن ڕای یەزید بن معاویە. وەتە پیان: نا، من شخص معروفیگم. أولا من ريحانة رسول الله، سبط رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، کوڕ أمير المؤمنين، أمير المؤمنين یەکی لە خولەفاگان بیە. مەڕوان بن حەکەم زانت خەت ئیمام حوسێن، وەتە: ئێگە پیشتە ما وەردەم عاڵەمەگە منبەر فضحمان کەد، فضح بنی ئومەیە کەد و بنی ئومەیە خوەیان مفضوحن. خاس. لەیلا ئیمام حوسێن علیە السلام وكأنما تواسن قسە وەلیەو بکەن، مفاوضات كذا لەی چشتەیلە. ئعلان یەک کەلیمەی کرد ئەرا تاریخ بمینت، تعریف یەزید بن معاویە کرد. چە وەت؟ وەت: يزيد بن معاوية رجل فاسق فاجر شارب للخمور وقاتل للنفس المحترمة. روایە تر ئیشت: ولاعب القردة، ونحن أهل بيت النبوة وموضع الرسالة، بنا فتح الله وبنا يختم ومثلي لا يبايع مثله. تەرە خوەی ئیمام حوسێن تواست ئەیە لە بەردەم عاڵەمەگە جەمەو بکەد بیشێ، بەس خوەی وەتەی و ئەغلەب ئەوانەی لە مەدینە بین شنەفتنەی. ئیمام حوسێن علیە السلام ئەرا وەت: رجل فاسق فاجر شارب للخمور، خوەی حەقیقەتەن وەی شکڵە بی. ئیمە ئەگەر بەحس یەزید بن معاویە بکەین، والعیاذ بالله، توزی بەحسی کەیمە نیسا، بعض مصادر ئیشت: كان ينكح المحارم، أستجير بالله. مصادر ئیسلامی بەحسی کەدن. یەکی لە موضوعەگانی ئیشت، والعیاذ بالله، چیادە بان منبەر. منبەرن کیە؟ منبەر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. لە بان منبەر قردیگ داشت. قردەگەی ناوی قەیسە ئەو ئەبو قەیس، مڕە ئەبو قەیس. نیادی بان ڕانی قردەگە، ئەو قردیشە مؤالف بی وەل یەزیدە و یەک جا ملوانک دەرکەد کەدە ملی، یەک جا ئەو قردە کەدە مل یەزید. روژی لە روژان ئەوسا سیباق کردیان وە ئەسپ، نەوعێگە لە سیباقات دیرن. یەزید قردەگەی نا بان ئەسپیگ و سیباق وی بکات. قرد نیزاندن ئەسپ، ئەو ئایم عادی تا مدرب نەود، نیەزان سوار ئەسپ بوودن. قردەگە را خوەی لەبان، لە سیباقەگە لەبان ئەسپەگە کەفتە خوار، سەری تەقی مرد. وەختە سەری تەقی مرد چە کرد؟ ئیعلان حداد کرد ناو ئەنەگان، شارە ئیسلامیەگان. حتی کتابی نووسا را کوفە را عوبەیدەلا بن زیاد وت ئیعلان حداد بکە بان قردەگەم. قردیگی مردیە، لاعب القرە دەشت نەپی قاس. یەزید والعیاذ بالله متجهر بالفسق، یعنی وەختە خەمر خوەد، أستجير بالله، مانع نیە لە وەردەم عاڵم خوەدەی. دلیل أنه يزيد كان متجهرا بالفسق والعياذ بالله، وەختە ئیمام حوسێن، سەر ئیمام حوسێن ئانە وەردەمی چە وت، وت: لعبت هاشم بالملك فلا خبر جاء ولا وحي نزل. یعنی چەس؟ یعنی ئنکار نبوت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم کەد وە شعر. ئێن ابن الزبعریە لە مەدینە وەتیەسەی، لە جاریە ئێنە خوەی وەتیادەی. فشاهد قسەگەمان چەس؟ شخصی وەک یەزید بن معاویە بەیعە لە ئیمام حوسێن علیە السلام تواد. لە ئیمام حوسێن چە ناو مفترق دوو مەوضوعە و یا بەیعە بکات، مبایعە یەزید بن معاویە بکات و بچدەو لیەو، مثل ما غێری مبایعە کردن و کەفتنەو لەو، عبدالله بن عباس و غێری و سکوت بین، عبدالله بن عمر و عبدالله بن زبیر و غێری، و یەکی وەک ئیمام حوسێن و سکوت لەبان ئەی ظلمە و جور و تجهر بالفسق. ئەو بوسێد ضد یەزید. حقیقەتەن ئەوانەیش ضد یەزید وسیان، ئەگەر بەحسیان بکەین لە تاریخ، دیریمن شخصیگ عبدالله بن حنظلە غسیل الملائکە، یان وەختە ضد یەزید وسیان شت ثورة القراء هاتە گیانیان لە مەدینە گشتیان کوشت، خوەیان و عوائلیان. فایم ئەسە بەحس کەد شت ئیمام حوسێن علیە السلام خوەی چە سەرا قتال و جهاد، ئەی عائلەیە را وەل خوەیەو بردیە. لأنه زانت بەنی ئومەیە شەرەف نێسیان و غیرەت نێسیان. ئەی مناڵیلە بیلدانە جوو هەم کوشنەیان، اغتیالیان کەن. فچە کرد ئیمام حوسێن، وەی مناڵیلە ثەورە کرد: إني زاحف بهذه الأسرة، أسرة آل أبو طالب، على قلة الناصر وخذلان العدد. فلەیلا تێت، مەثەلەن، جەماعەت بەسمان حالی نەویە قەضیە ئیمام حوسێن. مەوتین ئیمام حوسێن قەضیەیگە ئیلاهی، قەضیەیگ من و تو نیمن تەجدید عەزا بکەین و عەزا نەکەیمن. نە والله، ئیمام حوسێن مەلایکەت لە سەماوات سەبع رەی گیرن. رسول الله، جدی رسول الله، أول الباكين في هذه الأمة على ولده الحسين عليه السلام. و روایەگەس شد ئەمیر المؤمنین سلام الله علیه وەخت هاتە سەرا صفین، ئەرا صفین، هاتە ئەرا صفین تا وەل معاویە و قتال حرب معاویە. ئەرا ربطی کەد وەل صفینەو، لأنه تا عاڵم بزانت لە ڕیگای ئیمام علی علیه السلام ئەرا عراق. و لە شەر صفین لە لای ئاو فرات لا دا ئیمام علی علیه السلام. ابن عباس شد دیمەی گیرد و يتقلب في التراب. وتمە پی یا ئەمیر المؤمنین چەدە؟ وت غفوت غفوة، توزیک چەوم چێ خەو. دیون ئیمام حوسێن علیه السلام ناو بەحری خوین غەرق بیە، تینگیە، مەظلومە، يغاث فلا يستغاث، عین چڕت منادات کەد، کەس نوسرەتی نیەکەد. و گیرست و ذکر ئیمام حوسێن کرد علیه السلام لای شاطئ الفرات. حتی لە شوونەگە تا بمینێت قەضیەگە خاص. ئیمە بەحس کەفتین جذور ثورە ئیمام حوسێن قویلە، مرتبطە وە رسول الله. چون مرتبطە وە رسول؟ رسول الله گیرسیەوە بان ئیمام حوسێن، لأنه زانت چە بەحسیان کە، وەختە بەحس کەد ئەوانی ئیمام حوسێن کوشن، چە یشێ: عصابة من أمتي، عصابة يدعون أنه من أمتي لا أنالهم الله شفاعتي. وەختە رسول الله دعا کەدە بان یەکی مەحرومی کەد لە شەفاعەت، یعنی نیەچدە جەنەت خلاص، لأنه گشت ئومەت محمد چنە جەنەت وە شەفاعەت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم. فدیونید ئەرا ئەول واحد رسول الله گیرسیەوە بان ئیمام حوسێن و بەحسی کردیە، لأنه قضیە ئیمام حوسێن مرتبطە وە رسول الله. نفس منافقەگان یارو تواسن رسول الله لە عەقەبە بکوشن، لە دوای بەیعەی تەبوک، ئەو لە دوای، عەفوەن، مەعرەکەی تەبوک، تواسن لە عەقەبە رسول الله بخەنە خوار، تەرە هە نفس جەماعەت نفس کارە ئیمام حوسێن کوشتن، بەس ئەو لە عەهد رسول الله ئەو قووەتە نەیاشتن، مجموعەی منافقین بین. کە عەمار بن یاسر وەختە چ لای ئەبو موسی الاشعری ئیشت: سمعت رسول الله يلعنك ليلة العقبة، نەکر نیەکەد، ئیشت: ولكن بعد ذلك استغفر لي، ئیشت نە سمعته يلعنك وما سمعته يستغفر لك، وەک ئەو کارەگەس یارو ئیشت: فإن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما. خدا ئیشدە پیان لە سورەی تحریم، وە جاردار دگیان: فإن تتوبا إلى الله، یعنی جای تۆبە نەکردینە. قورئان ئثبات چیان کەت؟ ئثبات گوناحیان کەد، ئثبات ئجرامەگەیان کەد وە رسول الله. فإن تتوبا إلى الله، یعنی ذنب کردینە. ئیذەن ئایەتی تر تواد، حەدیثی تواد تا ئثبات تەوبەیان بکەت، تا دیار بێدنەو تەوبە کردنە. تەماشاکەرەیل عەزیز، ان شاء الله چینە را یەک ناوبڕیگ، یەک وساننیگ و تینەو تەکمیلەی بەحسەگەمان کەیمن. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين. ئیمام حسین علیە السلام وەسیەتەگەی نویسێد ئەرا براگەی محمد بن الحنفیە. نویسێد لە بدایەوە: إني أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، شهادە مهمە لای. دواخر ئیشد: إني لم أخرج أشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما، وإنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر. طبعا، ئەی فقرە ئەمر بالمعروف نهی عن منکر، فقرەیگ عظیم جدا. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف تنهون عن المنكر. ئیسە لە عەسرمان، لەی فترە هایمنەتی، ئسلامیگ هاتیە، ئسلام بنی ئومەیە و ئسلام العلمانی و تشیع اللندنی برا بیشیمن، ئەوان ترویج کەن. توان ئسلام فارغ من محتوا بوود. ئسلامیگ نەود ضد ظلم بوسێد و ضد جور و ضد استکبار. کە سید خمینی، خودا رحمتی بکاد، ئیشد ئسلام ئەگەر ضد استکبار عالمی نەود، ئەگەر حەج لعن مشرکین لەتی نەود و لعن شیطان لەتی نەود، خو نیەودە حەج، بودە سفرەی سیاحییگ. کە سید الخامنەئی، سید الولی، خودا حفظی بکەدن، لەی عەسرە تمثیل ئەی جبهە کەد، جبهەی ئیمام حسین علیە السلام. هەرچەند ئیمە مەراجع هەسمان لە نەجەف گشتیان مەراجع تەقلیدن، بەس سید ئیسە بە ئعتبار خوەی مواجهەی باطل کەدن و استکبار و قوت و جێش، مواجهەی ئەی هەجمە کەدن لەبان ئسلام و ئەی محوەرە کە دروس بیە، محوەر مقاومە لەی منطقە. جاران متمثل بی ئەی محوەرە وە ئیمام حسین علیە السلام، شخص رسول الله و اهل البیت و ئیمام حسین. ئیمام حسین علیە السلام نفس الحالە، هات لە مەدینە وەل جەماعەتیگەو نێشت، وت ئەرێ من دەرچم ئەرا یەزید بن معاویە. یەزید بەیعە لە من تواد، من بەیعە نیەکەم. ئیوە یەزید ناسین، ئەگەر نیەناسین، رجل شارب الخمور قاتل النفس المحترمة. حتی لا سامح الله گە ئیمام حسین بەیعە بکردات، لەومی کردیان، وتیان: تو چون بەیعە یەکی کەیدن شارب الخمور؟ خوەیان لەومی کردیان. هات ئیمام علیە السلام تواس یەک محوەریگ بکەدن، محوەر کە مەدینە. هاتە مەکە، لە مەکە چوار مانگ وەر خطب کرد، کەلیمات، قسە وەل عاڵەمەو کرد، کیتاب نویسان ئەرا ئەهل بەسرە و جواب ئەهل کوفە دان، کە ئەهل کوفە ئەرای کیتاب نویسانیان جوابیان دا ئیمام حسین علیە السلام و یەکی لە ئەهل بەیتی کل کرد، مسلم بن عقیل. كذلك سید، ئیسە من نیەتوام یەکی باد بیشت تو ئیمام حسین، بەلی ئیمام حسین خەت دیرد، ئیمام حسین جبهە دیرد، ئیمام حسین محوەر دیردن. ئەی محوەرە مەند وەل ئەتباع ئەهل البەیت تا رەسیمنە ئمڕوو، هایمنە مفرق طریق، هایمنە شوونیگ دوو ریگەسن. تواید ریگەی بنی ئومەیە کە حلف هو اليهود والنصارى، مات معاوية، روایە ئیشد، وفي عنقه صليب، يموت معاوية على غير ملة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ئەی ئسلام تواید، یا ئسلام ئەهل البەیت توایدن، کە ئسلامیگە مقاوم، ضد ظلم وسد، ضد جور. تو چەس مثلا دوینید یەک مجموعەی لەقیتیگن هاوردنە زەرعیان کردنەسە فلسطین، زەوی بەن خاس. وسکوت بیدە لە فلسطین، وسکوت نەویە. یەک رووژ دەرچد ئەرامان ئیشد ئەی خەریطەس: من النيل إلى الفرات. ها، من النيل إلى الفرات، یعنی بتواید پاوڵاما بکەید، باید ئیمە بگریدن. ئیمەش لا حول ولا قوة، پەنا وە خودا بردینە و ئەهل البەیت و ئیمام حسین و خوداش یەک سیدیگ ئەرامان هاوردیە، لە کورا هاوردیەسەی، لە خەت ئیمام حسین علیە السلام. گەرە خەت ئیمام حسین موجود بود، نەیشەپیم لە گشت فترەی، گشت زەمانی. سید و جمهوری اسلامیە ئەی خەتە تمثیل کردن. تواید شەڕ کەید، مواجهە کەین، مواجهە وەلیانەو کرد سید علی، مواجهە وەختە وەلیانەو کرد. حقیقەتەن قوت ئەمریکا و استکبار عالمی و ئەوروپا لە ماڵ، لە پارە، پارەیان فرەترە، لە سلاح، سلاحیان فرەترە، لە جێش، جێشان فرەترە. بەس سید چە دیرد؟ توکل وە خودا دیرد. وكم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. سید توکل وە خودا دیرد. خەت ئیمام حوسێنە. نیەتواد بەیعەیان بکە، دەس بنە ناو دەسیان، بشت بەو. ئیمام حوسێن بەیعەی یەزید کرد، منیش بەیعەی ئیوە بکەم، بەو رەختە لە منتەقەگە چە کەین بکەن. ئەوەیش بی سید تەرە ثەمەنی دا جمهوری اسلامیە. روژەگە وەختە من بام بەحس ئیمام حوسێن علیە سلام بکەم، روژەگە وەختە داعش هاتە لە عێراق، وەنا خوەیان داعش بمینێد لە 10 ساڵ تا 30 ساڵ. چون داعش دەرچی لە عێراق؟ داعش دەرچی لە عێراق وەختە سید ئاغای سیستانی فتوا دا، فتوای جیهاد دا. و دی گەرە نەمینن یانە. خاس وەختە فتوای جیهاد دا، ئیمە مەداخرمان دەولە مرتب نییە، هایمنە احتلال ئەمریکی، ئەسلحە نەیریمن، ئایمەگانمان متدرب نیین. ئاغای خامنەئی وت بچوو، ئەوە حەجی قاسمە، ئەوە ئەبو مەهدی مهندسە، بچن تدریب عالەمەگە بیەن. ئەوە مەداخر ئەسلحە گشتی وازە ئەرادان، حساب گشتی وازە. قادر لا شەهید بی. ما عدا حەجی قاسم، ما عدا ئەبو مەهدی مهندس، ئەبو مەهدی مهندس عراقیە، بەس لە ئیران معیشەت کردیە. ما عدا یانە ترە فرە قادە دان لە ئیران. حتی لوبنانیەگان لەیلا شەهید بین، مجموعەی هەس لوبنانین، سە بچوو لە حەشدەگە سوال لیان بکە. بیش هی تەدریبیان داوە بان تفکیک متفجرات و چوو مواجهە، جماعت حزب الله. یەکیش یەک محوەرە. ئەی محوەرە چی؟ محوەر المقاومە. لە روی کی وسیان؟ لە روی ئیسرائیل، لە روی صهیونیە. من ئەگە بام و سکوت بووم لە بانیان، بیلمەیان تێنرا ئیلە. وەختێ شەتیان چە کەن؟ انتهاک الاعراض، وەک داعش. داعش وە ناو دینەو کە دەیت، یەدیش دەپیت جهاد، نکاح جهاد، والعیاذ بالله. ئەی نکاح جهاد، بچۆ کتاب فقه بخوان، بچۆ ئەبواب فقه، قرآن کریم بخوان. لە کورە، لە کورە لە عهد رسول الله تا ئیسە، لە کورە دیری من ئیمە قاپی بابی بکەی دەوەر ئەمان جهادن؟ لە کورە چتی هەس لێوە؟ والعیاذ بالله، چو بود لێوە؟ خوەیان دیرن، نستجیر بالله. و دوینیدن خەت ئیمام حوسێن علیە سلام بەس عەزاداری نییە، گیرستن نییە. گیرستن یەکیگە لەو قەوایلە کە ئەهل بەیت اهتمام دانەسە پی. ئیمام رضا سلام الله علیه، ئیشدە ابن شبیب الشاکری، إذا أردت أن تكون معنا في الغرف العليين في الجنة، فابكي على الحسين عليه السلام، فإنه ذبح كما يذبح الكبش في هذا الشهر. رای قسەکەت صح، جانب عەزاداری هەس، بەس في نفس الوقت قضیە ئیمام حوسێن علیە سلام دوینی دائما جانب مەبادئ احیا کەد لە ئنسان. مەبدەئ، وەختە مەبدەئی دیرم من، مەبدەئم ئەوەسە ضد ظلم بوسیم، مەبدەئم ئەوەسە عەبید نەوم لای تو، مەبدەئم ئەوەسە هەتک محارم نەکریەدن. چونکە یەزید بن معاویە بەحس کردیمن، وەتیمن مجموعەی لە مەدینە کەمی ضدی وسیان، ئیشنە پی ثورة القراء، ئەیانە مجموعەی بن عبدالله بن حنظلە، چی دیە، چی وە چەو خۆی دیە. خە ئیمام حوسێن علیە سلام وەتە پیان، یەزید شارب الخمور وقاتل للنفس المحترمة، یجوز کەمی باور نەکردن وەو شکڵە، تا یە خۆی چی وەک مەبعوث. چی یەزید دی و هاتەوە ئەرا مەدینە، وەتە پیان، لم نخرج، لم نقاتل يزيد حتى خشينا أن نرمى بحجارة من السماء. ئیمە تەمەشا بکە وەل یەزید و حەرب نەکردیمن، تەرە خودا لەوانەیە وە کوچک لە ئاسمانە بێدە بن سەرمانەوە. وەک ئەبرەهە حەبەشی وەختە تواز کەعبە بڕمنەدن. چە کردن؟ ئیعلان کردن دەربچن ضد یەزید. وەختە دەرچین ضد یەزید، یەزید چۆ پیان کرد؟ جێشیگ ئاورد، نا بانی مسلم مجرم بن عقبە، وەت بچوو، کافة الصلاحیات، بچوو بزان چە کەیت. لە مەدینە رسول الله ئیشد هەلوا عاڵم سەر بڕین، حتی خوێن رەسیە قەور رسول الله. تا 20 ساڵ، کاریان ناوە لە هەر چشتەو. کارە ناوەل حرمات، هەتک الحرمات. ئیشد تا 20 ساڵ، ئەو بچوو ڕوایەگان بخوان. ئیشد ئەهل مەدینە وەختە جێت دەنەشی، اشتراط نییەکەن ئەیە باکیرەسە. نەرا، لأنه واقعەی حەڕە. 50,000 باکیڕە نەلیستی، هەر دوێت ئازەو نەلیستی و ئازەوی. ئەیە تاریخیانە. ئەی پیاوە یەزید، لعنة الله على يزيد ومن جاء به إلى الحكم، ومن جاء بأبيه إلى الحكم. سێ ساڵ حکم کرد. ئەوەڵ ساڵ افتتاح حکمی کرد وە قتل ئیمام حوسێن. دووەم ساڵ هەتک مەدینەی رسول الله کرد، واقعەت حەڕە. قڕا و تابعین و مجموعەی سەحابە لە مەدینە کوشتەیان، یانی حەڕەم رەسول اللە. سێیەم ساڵ ڕەمی کەعبە کرد، ڕەمای کەعبە کرد وە مەنجەنیق، حەتا عەبدوڵڵا بن زوبێر دەربکەد لەتی، کەعبە سوزان. خاس دی، یانی دی چه هەنیگ ئەسمان مقدساتیمە لە ئیسلام، ئەهل بیت مقدسن، مەدینەی رەسول اللە صلی اللە علیە و آله وسلم مقدسە، قەور رەسول اللە مقدسە، کەعبە مقدسە، دویانە گشتی هەتک کردی، لذلک خدا سبحانە وتعالی نەیرستای. سێ ساڵ و ئەحداثی و چشتیک بی غامض مرد، غموضانە و مردنی با ڕوایات هەس بەحسی کەیمن. ئیسەیش لە عەسر خۆمان لەی عەسرە تەگە بە بەحس بکەیمن. ئەی جەماعەتە ئیسرائیل و ئەمریکا ئەگە یەکی ضدیان نەوسد و لە وەر چەویان نەوسد، حتما نفس چشتیان هەتک حرمات کەن، مقدسات رامان نێلن. حقیقتا یعنی تو أرض الموعد رام تیجە پی من النيل إلى الفرات، یعنی چە؟ یعنی گشتمان ئیمە گەرە بووینە عەبید لایان. و دوینید خوین ئیمام حسین علیە السلام مینە دەرا گشت ثائریک. وەختێ دوینیدن سکینە ئیشت، وەختێ ئیمام حسین سەر بڕین و سەری هەڵگردن لەبان ڕمح، چی شنفتم لە منحری ئیمام حسین، لە مل ئیمام حسین، شیعتي مهما شربتم عذب ماء فاذكروني، أو سمعتم بقتيل أو شهيد فاندبوني، فأنا السبط الذي بغير جرم قتلوني، ثم عمدا بجرد الخيل من بعد القتل سحبوني. و تەماشاکەرەیل عەزیز، ئیمە لە کۆتایی حەلقەگەمان، لە نهای حەلقەگەمان، خواحافیزی لێدان کەین، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.